Himhim in kal tengin nang hun na bangchi zat zel? Ka tapa pan dakkal khat khong hong phak chia, bazar khong kai zel. Ziltawpni nitak lam chu ka lawmte toh kimuhkhawmna zang. Huchilou teng chu Laisiangthou sinna leh Pathian toh kipawlna in hun zang ka hi mai. Ken leng ka nasep pen ka sep main ka lawmte toh ka kimu. Hey! Salo mo. Ole, ole, kon pe ni, takin na tem koih phot o. Ngai lou. Tu mahmah in na temtawi koih khe mengin. Jesu Khrist minin kon gen ahi. Kum 20 vel mi di gingta nei voi maw? 25 khong hi maithei. Ya, ka theih chian ut khat om. Aman tem a na nih uan ngim in chin, nang Jesu Khrist min a koih khe dia sawl chi dan maw? Na gelh lut chia, Jesu pen na gelh khak teitei di. Jesu i mangngilh khak chiang a, hiai bang a buaina kituak nuam ei ve. Hi tham e. Ken kon na lunghimohpi chu, huai pan hon na that mawk thei a. Hi tham mai. A tamzaw in chu a sum uh pe pah mah un teh. Ka theisiam lou tel. Amah a kingai voi. Na ice cream ne nawn lou ding maw, Elizabeth? Oh, ka neng ham nawn kei. Ken hon nek sak ning e, hichibang a lim khong, mawk koih zenzen lou e. Tony, ka phone ut himhim ahi, poi kei maw? Poi lou lua. A lungphawng lou din na gingta hia? Bangmah na chih zen kei uleh hichi no maimai leu chin hon chi vial ei ve le. Muang taka om kin ken haksa sa mah veng o. Nang maw? Na lungmuang lua hilou. Muang lua hilele i thil nek uh vitamin tam lua dia mah. Hiai in kimvel a bangzah vei hiam tak tai kual zou leng kilawm. Tony, thu i gen lailai in na hih dia ka deih khat om hi ve o. Bang ahia le? Na pasal hoihlouhna, na theih tengteng hiai hon gelh khe vek o le. Pi Clara, huai di hileh hun sawtpi ngai dia hi. A tangpi teng chauh gelh o le. Den deuh chiah kong en kik di o. Pek thum tak lah na na zou man a. A dang le tam lou lai, hiai tengin le na thei chiang lou di. A diktak a chu maw, a sim ut hilou, kon dot nop om ahi. Hichi zahta a hoihlou, Pathian in na pasal a it lai diam? A it di theihsa ei ve le. Nang la? Pi Clara, na buaihuai ka chi. Ka lungtang a amah it mah ka hi. Hilele lungkimlouhna tampi ten khuh mang khin. Hehpihna poimoh ei voi. Hehpihna? Hehpihna tangtak hi'n ka koih kei. Nang tangtak kisa maw? Pi Clara, nang khan hawlhawl chin a tawp chiang ning khat a hon khum bechilh sek hi ve chin o maw? Huai ding ka chih mah ahi. Kon dotna hon dawng ta o le. Nang hehpihna tangtak na kisa hia le? Laisiangthou in kuamah diktat omlou, khat lel leng omlou. Mi khempeuh a khelh ziak un chi ahi. Huaiziak a kuamah hehpihna tangtak ki omlou ei ve. Himahleh, i vek ua Pathian ngaihdamna kideih zel. Elizabeth, hiai kha poimoh petmah ahi. Jesu'n cross a sisan hon suah khe ta, nang a dia hong si ahi. Na phu hetlouh ahih laipi in le, sihna akipan thou khia in chin, ngaihdamna hon bawlsak. Elizabeth, Pathian in nang hon ngaihdam bang a, nang le midang na ngaihdam theih ngai ahi. Ka thei lua Pi Clara. Hilele haksa lo deuh ngal ei voi. Haksa tham e, haksa tham e. Hiai hun tak ei voi hehpihna hong kilat. Aman hehpihna hon pia in chin, huchi mah bang a a tangtak lou midangte tung a leng pe sawn thei dia hon panpih hi lai ei voi. Vaihawmna tangtak ngen i hi uh, hiai kha kisik nuam lou le a Tapa nasep gingta nuam loute tan di mah ahi. Ken le ka pasal thil tampi a ana ngaidam ka hi. Thil nuam tuh hi hetlou, hilele kisuakta. Elizabeth, na lungsim laltutphah Pathian toh tukhawm mawk theilou ding ahi. Amah a tut kei leh nang hi mai, nang nong kumkhiak ngai ei ve. Vualzoh na ut taktak leh nang na kisurrender masak ngai ahi. Ka hi thei kei. Kei dai maimai dingin ngaidam lai di. Huai zoh aman nuam taksa ut leh dah hon bawl ding maw? Aw, Pathian in hon umbit lou di ei ve. Amah muang peuh lechin, huai zoh chianga na melma taktak pen sual thei pan ding ahi. Melma taktak e? Muh theih louh a gamtangtangpa, na ngaihtuahna subuaitu pen hong khem hia, Pathian leh na pasal toh hon kikhensak sawmtu pen na thei hia? Amah nasep dan taktak kha, Setan tuh gu ding, that ding, leh hihmangthang dia hong pai ei voi. Tua na kipahna teng hon guksak, na ginna hon thahsak, na innkuan sung uh hon suksiatsak sawm lai ei voi. Kei hileng tuh, Toupa toh ka kal uh ka lemsak masa pen di, na galdou pen tuh thumna a na dou ding ahi. Huai melmapa pen na innsung apat Pathian thu zanga na hawlkhiak ngeingei dia hi. Na kipat taktak hun ta hi. Elizabeth, na nupa kal ua dia pan na lak pen mah hun ta hi. Melma taktak pa na sual hun ta. Na banthate na khauhsak a na kipat hun ta ahi. Na thumna munin thil hih thei chih hi kei mahleh, na thum hun chiangin na indan tungnung pen ah a gukin thum in, Laisiangthou in chi ahi. Huchiin a guka na thilhih mu na Pa vana omin kipahman hon pe ding ahi. Huaiziakin na lungsim lamang thei ding teng paikhe bek inla, na lungsim leh ngaihtuahna amah lam ngasak aw. Amah Pathian ahihna leh amah poimoh petmah na hihdan phawk gige lechin, huaichia vualzawlnate ziakin kipahthu gen inla, na poimoh leh taksapte amah kiang tun lechin, puakgik na neih leh amah mai ah kitulut maiin. A ngaihdamna sang inla, aman hon it ka hi, hon kem tawntung ding ka hi, a chih leh huai ah na ginna nga maiin. Huchiin na pasal lungtang adingin thum inla, na tanu leh midang Toupan na lungtang a hon piak peuhmah adingin leh thum in. Kinoh lou ken aw, ngaihtuah detdet kawmin a aw ngaikhe zel in. Sep lou ding teng sem kha in, khoi lou ding teng khoi kha in, pai lou ding mun ah kei na pai kha in, kholpi lou gual ngai teng toh, Toupa nang hong nial kha in, hong chia in nong sang zou lai dia maw. Kei tou in, chiang in, kei tou in, chiang in, ka Pa kianga, kei tou in, chiang in, ka Pa kiang lou, chiang a ding mun dang nei keng, ka Pa nong sang zou lai puak in teh. Pa. Toupa, kon poimoh lua. Ka thum di bangin ka thum zou kei chih ka thei. Nang kon zuih di bangin kon zui zou kei Toupa. Hilele hon poimoh lua ka hi. Toupa, ka pasal tungah ka heh petmah.